44. Jak w swiãtojańską noc na Łisce stracëlë Remùs i Julka i jak tam dobéł Smãtk. Długô ceniô szła bòkã mie, czej jem doszedł na drëdżi dzéń do wiôldżégò kamienia pòd Wieprznicą i Òwsnicama. Lëdze ò nim mają pòwiôstkã, że złi dëch niósł gò z daleczich gór na skrzidłach, bë nim zawalëc wësoką brómã gduńską. Ale czej kùr zapiôł, mòc gò òpùscëła i ze zemglałëch pazur wëpôdł kam tu na rozstajné drodżi. Ale mie sã ti gôdce wiarë dac nie chcało, bò so ùwôżóm, że gò tu pòstawił nôród stolemów na pamiątkã i znak. Bò je równo dalekô droga òd niegò do stôrëch wsów Gòstomia, Skòrzewa, Łubianë i równo stôrégò miasta Kòscérznë. Jesz dzysô dzywnyma znakama pòpisóny stoji òn tam wësok w pòlu, ale jesz nicht mòwë tegò pisma nie przeczëtôł. Pòd tim kamieniã jô òdpòcziwôł. Przed zôchòdã słuńca mùszôł jô jesz duńc do Łisczi, bò gnało mie procëm wòlë pòwiedzenié stôri Julczi w nã straszną noc, czej mój towarzësz Trąba zdżinął smiercą. We wilëjã swiãtégò Jana, czej dzéń i noc sã zrówniają, bãdzesz të na Łisce. Òbrządk stôri, jak żëcé lëdzy na ti zemi, òbchòdzył bãdze lud. Dóm cë tej miecz i wid, bës wiódł za sobą wëbrónëch swòjégò nôrodu na wëbawienié zaklãtégò zómkù. Dzysô pò wszëtczich górach szëkòwelë ògnie na wësoczich drągach, bë je zapalëc pò całim kraju, jak noc sã pòłożi na zemi. W dzysészi nocë paproc miała zakwitnąc w głãbòczim lese cëdownym kwiatã. Ale cëż òna, stôrô Julka, mie króm tegò pòwiedzała w ny zapadłi chace na smiegach? Ale jednégò cë dac ni mògã. Tegò, co jak bliza mòrskô scygô òkrãtë w brózdë jich dróg, tegò, co jak òbrãcz trzimô gromadã, tegò, co dëchóm daje mòc nad całama. To të sóm miec mùszisz. Cëż to, co jô sóm miec mùszã? Nie wiedzôł jô na to òdpòwiedzë. I w tëch mëslach wzuł jem sã i szedł dali. Na rozestajnëch drogach, przë stôrim smãtôrzu pòd Gòstomiã, stojała w szarim widze cemnô pòstacëjô, cëchò jak samòtnô figùra w pòlu. Naszedłszë krócy, pòznôł jem stôrą Julkã. Wëcygnãła òna do mie rãkã i pòwiedzała: Wiedzała jem, że przińdzesz, Witosławie. Terô pòj ze mną. Nie prowadzëła mie drogą przez wies, le górą, przez Chòchòwatkã, jaż jesmë zaszlë na Łiskã òd stronë Rzepisk. Ùzdrzôł jem wësoczi drąg, z chtërnégò sã zwiészôł dłudżi lińcuch, przërzeszony do beczczi ze smòłą. W dole, gdze droga prowadzëła z Gòstomia do Niesołowic i do Dłudżégò Jezora, zbiérało sã lëdztwa wiele. Julka stanãła òkòma mie. Ji zgarbiałô pòstacëjô wëprostowała sã i jakbë ùrosła. Ji bladé skarnie nabrałë wëzdrzeniô jakno w Sôrbskù, czej zdrzała na mie ze stôrégò pòrtretu Sydoniô z rodu Bòrków. Ji òczë zaszłë cemną krësą aksamintową i głãbòką, jak jamô jezoro w głãbòczim lese, w chtërnym pòdług lëdzczi gôdczi spi na dnie niepòjãtô tajemnica. Jak na mie tima òczama wezdrzała, przëbôczëło mie sã wezdrzenié lëdzy, chtërny za czile gòdzyn kònac mają. Lud tej mówi, że mają ju wieczné òczë. Ale òna rãką wëcygniãtą zrobiła krąg pò pòdniebiu, òd wschòdu słuńca do zôchòdu, i rzekła tak: Jak dalek dozdrzisz òkã we widze zachòdzącégò słuńca, zemia to kamiannëch swiôdków minionëch wieków, zemia mòdżił i grobów. Béł taczi czas, czej na ti górze łiszcził sã wid wieczny, òd czegò góra wzãła miono Łisczi. Tam, gdze za wësoczim brzegã dłudżégò jezora żôlącë sã krwawò zachòdzëło ògnistô kùla słuńca, trzëbòczné stojało swiãté miasto. W nim stolemòwi lud bùdowôł swòje kòntinë Bògù. Tam òdbiwałë sã wiece, tam wëbiérelë starszi z lëdu swòjich ksążąt. A czej wëbór stanął, pòstawilë wiôldżé kamienie w krãgù na pamiątkã i znak. Dzysészé pòkòlenié, òbzérającé te pamiątczi wiôldżi przeszłoscë, dzywné ò nich plece gôdczi. A czej nalézë stôré kamianné żarna, na chtërnëch młoła swiãtą mąkã na òfiarã, bierze je i pòji w nich gąsczi na òbòrze. Bò ten ród, chtëren ne pamiątczi stôwiôł i z nëch żôren òfiarowôł, wëlôł swòjã krew w òbronie swòbòdë ti zemi, a lëdk prosti, w niewòlã wzãti przez cëzëch panów, zabôcził ò jich znaczenim. Ale krew stolemów jesz nie wëmarła, le zatacała sã strzód szarégò lëdztwa. A ti, co z ny krewi pòchòdzą, staną jednégò dnia przë tëch pamiątkach, a tej kamienie przemówią. Stoją òne tam òd tësący lat i żdają na swòjã gòdzënã. Dzys to noc cëdu, a ten cud sã stónie, abò jô ti nocë nie przeżëjã. Ùdzerżë dëcha, Witosławie, i robi, co cë pòwiém. Zdrzë nôprzód w dół, co sã dzeje kòl stóp górë. Widzôł jô òde wsë jidący dłudżi rząd dzéwcząt i chłopôków, za chtërnym niesztôłtnym karnã szlë starszi i dzecë. Na przódkù niósł chłopôk wësok zeloné drzewò, ùmajoné we wińce i kwiatë. Za nim szedł z wiôlgą statecznoscą, przëòdzóny w biôłi płôszcz i kòrunã trzëkańczastą na głowie, ksążã. Slôdë niegò strasził wezdrzenim swòjim straszny, całi na czerwiono òbleczony kat ze zakrëtą twarzą, zdrzący dwùma czôrnyma lukama na wprost sebie. Wiôldżi, gòłi miecz niósł òn przełożony przez remiã. Òkòma niegò czôrno òbleczony sãdza krocził z pòwôgą wiôlgą, a za nima całi rząd dzywnie wëstrojonëch pòstacëji. Pòdeszlë òni pòd górã na szeroczi plac, na chtërnym na westrzódkù wbiti w zemiã stojôł słup na jeden łokc wësoczi i wińcoma òkrącony. Ùstawilë sã w krąg jegò i zaspiéwelë piesniã. Jak wëspiéwelë, wëszedł kat z łiszczącym mieczã przez remiã i wëmierził kroków 30 w przék i spak na placu. Wszëtcë sã przed nim rozstãpòwelë, a òn pòdniósł zéw i wòłôł: Rum! Rum! Z placu naszégò, co bë sã nie stało co złégò! Rozstąpta sã na kroków 30! A wa, matczi, swòje dzôtczi strzeżce, co bë sã nie dostałë pòd katowsczé rãce i nie kònałë w ùrzasu i mãce za wëstãpk, chtëren prawò we krwi mëje, bò to nié kat, le swiãté prawò bije. Terô rakôrz przërzesził kaniã do słupa, a chłopôcë jãlë spiewac: Kaniô, kaniô, nieszczestlëwô kaniô, wdarzisz të so, jak të w lese na wietwie sedzała i nama rągała? Czej ma dodóm kònie gnelë i cebie złapelë, wòłała jes të: Pic! Terô cebie scyc żdôjô kat ze smiercą w òkù. Ùmrzesz, kaniô, pò wërokù za twòje rąganié, deszczu sprowôdzanié, nieszczestlëwô kaniô. Ledwie chłopôcë ùcëchlë, pòdniósł sã w biôłim płôszczu ksążã i mówił taczé słowa: Wa, lëdze ze wsë, pò cëż wa sã tu zeszlë? Tec nie wiéta, co to znaczi starodôwny òbrządk taczi, bò w mòdżiłach dôwno zgnilë, co ten zwëczôj stanowilë. I nicht z żëwëch nóm w dôrënkù trojaczégò nie dô trënkù, chtëren niese szczescé swiatu i paprocë kwiatu. Pòkąd trënk nen w dëchów mòcë, pòkąd nie zakwitł paprocë szczescodajny kwiat, grzeszi biédny swiat. Pòkąd bãdze człowiek błądzył, nót sãdzégò, bë gò sądzył. Skłôdóm swòje żądë: sãdzo, sprawi sądë. Na to wëszedł na wëwëższoné krzasło czôrno òbleczony sãdza. Ale Julka ùchwôcëła mie za remiã i rzekła: Co të tam widzysz, to jak starodôwny òbrôz, z chtërnégò krôsë spławił deszcz i wëpiło słuńce. Przed wiele wiekama ten òbrôz szklił w całi krôse wiôldżégò i swiãtégò òbrządkù i rozprawiałë sã na nim wiôldżé sprawë. Bãdą òni terô tam w dole sądzëc swòje môłé sprawë wiesczé, a za swòje grzéchë zetną kaniã. Ale jak spadnie głowa kani pòd katowsczim mieczã, tej nôchwatszi chłopôk wëskòczi tu w górã, zapôli beczkã i wëcygnie jã na lińcuchù w górã. Chwila, a ùzdrzisz, jak na wszëtczich górach wkół zapôlą sã widë jak gwiôzdë pôlącé, co zeszłë z nieba na tã naszą zemiã kaszëbską. To ta chwila, w chtërny môsz żdac cëdu. Wez tã paproc, chtërną cë dajã, a jak zawisną ògnie wkół, tej krziknij na tëch w dole: Do mie! W chtërnym z nich jesz kropla krëwi stolemów, ten do cebie sã garnąc bãdze. Tej pòdniesesz tã paproc w górã, a żelë Bóg cë namienił i bãdzesz miôł w dëszë, co trzeba, tej cëdownégò widu kwiat wëkwitnie z paprocë w twòjim rãkù. Tej nié tëli ni żëwi z dołu do cebie sã garnąc bãdą, ale tam, zeza jezora, z môla, gdze stojało swiãté miasto, rëszą sã wiôldżé kamienie, żdającé òd tësący lat, i ùroczëstim kòrowòdã pòwãdrëją chiże jak dëchë do cebie na tã górã, bë sã ùstawic w krãgù wkół cebie i znowù skamieniec na znak, żes të wódz i król ti zemi. Tej mòwa twòja sã stónie òstrô jak sztôl, a czëstô jak zdrój, a òdżin twòjich òczu bãdze rządzył sercama lëdzy jak òkò słuńca żëwim kwiatã. Wzął jem z drëżącą rãką paproc z rąk stôri Julczi, a zdôwało mie sã, że swiat dichac òprzestôł, nim nadińdze ta chwila. Zapôlił sã wid na Łisce, zawiszczałë pò chwili, jak òkã dozdrzec, górë wkół. Ale mie w ti wiôldżi łunie przëbôczëła sã jak żëwô chwila, czedëm sã rozchòdzył z mòją królewiónką pòd wësoką Bòżą Mãką, a z daleka na Glónkù pôlił sã jak stolemnô smólnica jasón na rozwalonym gniôzdze naszégò szczescô. Takô żałosc mie scësnãła serce, żem zabôcził, gdze jem i pò co. Zbùdzył mie trzôsk pôlący beczczi, chtërna spadła, a pãkłszë rozlała pôlącą smòłã pò górze. W tim mòmence widzôł jem, jak z nocë wëskòcził chtos na sztôłt negò malôrza ze Sôrbska w dłudżim kòlnérzu i wësoczim kłobùkù. Zabielałë sã kù mie jegò zãbë, a rãgający smiéch rozlégł sã, żem zabôcził zawòłac na ten lud: Do mie! Lem trzimôł paproc w rãkù i zdrzôł jak zdrewniałi na to, co sã dzeje. Pòznôł jô Czernika. Taczi òn mie zaszedł we zwadze. Taczi òn sã szãtolił w samòtny chace w smiegù ti nocë, czej mój jedini towarzësz ùmrzec mùszôł. Ale òn machnął rãką i cësnął w pôlącą smòłã jaczis proch, z chtërnégò szła wòniô jak z mòcnégò trënkù. Za nim wëskòczëło z nocë karno bestrëch mùzykańtów i zaczãło grac jakąs dzëką nótã. Lud z dołu, widã dzywnym i mùzyką przëchłoscony, przëbiégł i gromadzył sã wkół niegò, a òn spiéwôł: Nóże w tuńc, nóże w tuńc, kòmédiji waszi kùńc. A jak zaczãlë tańcowac pòdług nótë jegò mùzykańtów, òn sã òbrócył do naju dwòje samòtnie stojącëch na stronie, Julczi i mie, i spiéwôł do nótë swòjich grôczi: Tańcuj, człekù, prôcuj, wróż, jakò mòtël wiérzchã róż. Nie zdrzë naprzódk, nie zdrzë w tił, żebës kwitł i długò żił. Na krziżówkach pùszczôj wóz, gdze gò kóń i wòznik niósł, bò tam w pełni nocą dnia bãdze zgôdka pilowa. A czej w òczë zazdrzisz ji, drżi, człecze, drżi! W krosnach robią dwòje prządk, pòstawã na, a na wątk. Robią dzało lëdzczich dni, a jich òkò k sobie zgli. A jich zwada, a jich szor straszny tkają w dzało wzór, jaż cë ùrzas dëszã zmgli. Tam cã zgôdka wprowadzy, żebë czôłenk w rãce brac i dzało tkac. Kòmù dëszã złómił grzéch, prządk gò wëpôrô i smiéch. Ni czôłenka, ani wątk nie wërwie òn z rãkù prządk, chtërne w dzało bãdze gniew tkôł. Smierc, ùrzas, zdrada, krew. Bò czej warsztat dzejów grzmi, słabi człowiek nie zradzy, le ùpadnie w proch i kôł, skądka òn wstôł. Nie wdarzã sobie, co sã ze mną dzejało w ny chwilë. Widzôł jô lud tańcëjący wkół Czernika, a òn stojôł we westrzódkù nich jak złi dëch, chtëren drużbùje na diôblim wieselu. Wkół na górach żôlëłë sã ògnie, ale mie serce zasłabło jak òngë môłémù knôpù, czej jem sã nie czuł przeniesc królewiónczi do zaklãtégò zómkù. Paproc w mòji rãce òpùscëła lëstë i wiãdła. Czej jem sã òbrócył za Julką, sedzała òna przëczepniãtô na zemi tak cëchò i bez wszelczégò pòrëszeniô, że mie cos tknãło. Wezdrzôł jem w ji skarnie i widzôł òd razu, że nie żëje. Òczë miała zamkłé, a z bladëch skarni bił mróz, chtërnégò ògrzôc nie pòtrafiła łuna Smãtkòwégò ògnia, żôlącégò sã szerokò pò wiesce. Cud sã stónie, abò jô ti nocë nie przeżëjã. Tak òna mie miała mówioné. Jô rozmiôł terô, że cud sã nie stôł z mòji winë. We walce ze Smãtkã ò zaklãti zómk drëdżi trup légł na mòji drodze, a jô przegrôł sprawã. Tak jô sã schilił i wzął letczé cało Julczi na remiona, a strzeliwszë jesz rôz òkã kù zgraji nieswiadomégò ludkù, tańcëjącégò pòdług Smãtkòwi nótë, jął schòdzëc z górë w dół kù wsë. Pòd Bòżą Mãką we wsë pòłożił jem trupa biédny Julczi. A tej jem szukôł wòza i kòni, bë jã òdwiezc do ji wsë. Niedługò jem szukôł, bò Gòstomié to wies szlacheckô i pierszi gbùr z brzegù dôł zaprzãgac, nie stracywszë słowa. Przez całą noc jô wiózł jã do Bòrzestowa. Chcôł jem jã pòchòwac włôsnym kòsztã, ale szôłtës mie pòùcził, że to spòsobnô bëła kòbiéta, chtërna w testameńce òbdzelëła i kòscół, i biédnëch gminë. Ale jô òstôł, bë rzëcëc gôrsc zemi, nim sã grób zamknie nad tą dzywną kòbiétą.